Obrigada ba tempu, Señora Prezidente ho kompozisaun meza, Exelénsia Señór Primeiru-Ministru ho membru governu tomak, distintus deputadus, audiénsia i povu doben Timor-Leste. Exelénsias, governu iha nia espozisaun dos motivus ba orsamentu retifikativu ne'ebé envia mai Parlamentu Nasionál, governu akresenta buat ida maibé falun buat barak. Governu deklara katak objetivu husi inisiativa lejislativa ida-ne'e maka atu halo revizaun ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, liuhusi alterasaun ba Lei númeru 8/2025, loron 27 Novembru. Atu nune'e bele garante instrumentu legál no orsamentál sira ne'ebé nesesáriu hodi responde ba nesesidade esepsionál sira kona-ba seguransa enerjétika no fornesimentu kombustivel. Tuir governu, problema boot ida maka seguransa enerjétika no fornesimentu kombustivel, tanba konflitu globál no funu iha Médiu Oriente, tanba ne'e, Señór Primeiru-Ministru. Estrañu tebes wainhira governu konsidera katak konflitu armadu iha Médiu Oriente entre Amérika, Israel no Iraun sai nu'udar problema boot ba povu iha Timor-Leste. Tuir PLP nia haree, funu iha Médiu Oriente ki'ik liu mil vezes, se ita kompara ho funu ne'ebé governu rasik halo hasoru nia povu durante tinan rua nia laran, no to'o agora sei kontinua. Tanbasá ami dehan governu halo funu hasoru povu Timor-Leste? Tanba governu uza forsa ho obrigatóriu hodi sobu povu nia uma no hela fatin, destroi fatin buka moris povu nian ho forma sistemátika, maibé la iha planu no medidas esepsionál atu proteje sidadaun sira. Funu iha Médiu Oriente mak konflitu entre nasaun riku sira ho interese polítiku, militár no nukleár. Maibé iha Timor-Leste, governu halo presaun hasoru nia povu rasik ho argumentu katak rai no fatin hotu Estadu nian. Nune'e asaun hirak-ne'e halo povu nia ekonomia monu, no povu sei sofre boot ho naran dezenvolvimentu. To'o agora la iha planu urbanizasaun ne'ebé aprovadu ho konsiderasaun sosiál no impaktu ekonómiku ba komunidade afetadu sira. Asaun hirak-ne'e bazeia de'it ba ambisaun polítika, la konsidera direitu fundamentál sidadaun sira tuir lei no prinsípiu Estadu de Direitu Demokrátiku. Señór Primeiru-Ministru, iha proposta orsamentu retifikativu ida-ne'e, governu aloka serka 42 milhões hodi fó subsídiu ba kompañia sira. Governu mós aloka 174.3 milhões ba seguransa enerjétika, maibé perguntas mak ne'e: kompañia ida ne'ebé mak sei hetan benefísiu husi ne'e? Oinsá ho povu sira ne'ebé hetan destruisaun no eviksaun liuliu iha Dili durante tinan rua nia laran? Governu oferese saida ona ba sira? Tanbasá to'o ohin loron la iha montante esepsionál atu ajuda direta povu afetadu sira hodi rekupera sira-nia moris no ekonomia? Ne'e hatudu katak prioridade governu nian seidauk fó atensaun loos ba justisa sosiál no dignidade povu nian. Katak povu ki'ik, povu kiak no povu terus-na'in la'ós prioridade ba governu ida-ne'e. Señór Primeiru-Ministru, objetivu ukun rasik an mak liberta pátria no liberta povu husi kiak multidimensionál. Maibé governu la konsege liberta povu husi pobreza durante tinan rua nia laran. Governu halo destruisaun sistemátika ba ekonomia povu nian. Nune'e oinsá ita bele ko'alia kona-ba ekonomia, kona-ba kresimentu ekonomia? Tuir lei sivíl kona-ba rai no hela fatin, governu tenke konsidera an nu'udar parte ida iha relasaun ho povu, la'ós autoridade absoluta. Bainhira governu trata bem-estar povu nian, governu no povu tenke iha relasaun igualdade no respeitu ba direitu sidadaun sira. Se governu konsidera an de'it nu'udar autoridade, entaun povu lakon ona nia direitu atu kontesta no defende an. Funu iha Médiu Oriente atu hotu ona, maibé governu kontinua uza situasaun ida-ne'e hodi justifika alokasaun serka 271.3 milhões ba subsídiu kompañia sira. Governu hatene katak iha negosiasaun mina, kompañia sira mak manán boot. Povu mós haree katak governante balun bele hetan benefísiu husi prosesu ida-ne'e. Maibé ami hakarak husu. Populasaun sira ne'ebé afetadu husi eviksaun no alargamentu estrada simu ona kompensasaun saida husi governu? Governu ansi fó subsídiu ba kompañia fornesedór ho orsamentu boot tebes. Maibé ba povu sira ne'ebé sira-nia uma no hela-fatin hetan estragus, to'o agora seidauk hetan garantia ba sira-nia direitu no la iha medidas esepsionál atu dignifika sira-nia moris. Señór Primeiru-Ministru, proposta orsamentu retifikativu ida-ne'e bele preenxe rekizitus formais no rejimentais, maibé la preenxe prinsípiu orsamentál no objetivu orsamentasaun. Tanba la iha balansu entre problema esterna no realidade interna ne'ebé povu enfrenta agora daudaun. Governu uza problema internasionál hanesan justifikasaun atu aloka osan ho montante boot. Maibé problema reál ne'ebé governu rasik kria la iha medida imediata no konkretu atu rezolve. Povu ne'ebé durante tinan rua nia laran hetan sofrimentu barak husi polítiku governu nian la sai prioridade iha proposta orsamentu ida-ne'e. Tanba ne'e alokasaun 271.3 milhões sei hamosu dúvida boot iha nia implementasaun. Povu bele haree katak orsamentu ida-ne'e la orienta ba interese povu tomak, maibé fasilita interese grupu riku no kompañia balun de'it. Ikusliu, Señór Primeiru-Ministru no membrus do governu hotu, keta haluha katak índise persepsaun korrupsaun klasifika Timor-Leste nu'udar nasaun mais korruptu iha Ázia. Situasaun ida-ne'e akontese tanba kapasidade institusionál atu aplika lei sei fraku, no ajénsia anti-korrupsaun ne'ebé hetan influénsia maka'as husi polítiku sira. Tanba ne'e instituisaun relevante sira la konsege halo prosekusaun efetiva ba kazu korrupsaun, inklui vulnerabilidade boot iha prosesu aprovizionamentu no kontratasaun públika. Se osan ne'e povu nian, jere ho didi'ak ba, labele ko'alia buat ida, halo fali buat seluk. Muito obrigada. Señora Prezidente, ha'u haree orsamentu ninian, ko'alia orsamentu ninian, orsamentu ninian karik di'ak para governu rona ba kontente. Ita halai sees tiha fali be orsamentu ninian ne'e halo sá? Ne'ebé la iha buat ida, demokrasia mak la'o nune'e, ami labele satan netik. Señór Primeiru-Ministru, ha'u hakarak hato'o ha'u-nia intervensaun kona-ba alterasaun dahuluk ba Orsamentu Jerál do Estadu 2026. Primeiru, ha'u apresia tebetebes esforsu governu nian atu kontinua ajusta no hadi'a planeamentu orsamentu tuir nesesidade no realidade nasaun nian. Mudansa ba OJE importante atu garante programa no prioridade Estadu bele la'o ho di'ak no responde ba nesesidade povu ninian. Ha'u fiar katak alterasaun ida-ne'e sei fó oportunidade ne'ebé di'ak ba povu Timor-Leste tomak. Hasa'e servisu públiku, fortalese setór saúde no edukasaun, apoiu agrikultura atu nune'e bele aumenta tratór ruma ba munisípiu balun ne'ebé mak seidauk hetan tratór. Ita-nia povu hein hela. Hadi'a infraestrutura, tanba estrada balun seidauk hadi'a. Mezmu ke barak mak hadi'a ona, maibé uitoan-uitoan sei la'o hela. Por ezemplu, ida ne'ebé fatin ne'ebé mak hatudu. No kria oportunidade empregu ba juventude sira. Ha'u hakarak husu atu implementasaun orsamentu ne'e bele kontinua halo ho transparénsia, responsabilidade no koordenasaun di'ak entre ministériu sira atu rezultadu ne'ebé planeia bele to'o duni ba povu. Ha'u mós enkoraja governu kontinua tau atensaun ba munisípiu sira, área rurál, tanba dezenvolvimentu ne'ebé hanesan ne'e sei ajuda hamenus diferensa sosiál no ekonomia entre área sira iha Timor-Leste. Ikusliu, ha'u espera katak... Nonook, ha'u ko'alia. Ita-boot ko'alia ha'u tuur nonook. Ha'u ko'alia Primeiru-Ministru rona, governu rona, ita-boot rona ka? Respeitu malu. Ikusliu, ha'u espera katak diskusaun kona-ba proposta lei ida-ne'e bele la'o ho espíritu kolaborasaun no unidade nasionál, atu hametin dezenvolvimentu no bem-estar ba povu Timor-Leste. Señór Primeiru-Ministru, krítika oioin ne'ebé mak monu ba governu nia laran, governu simu. Ne'ebé mak la monu ba governu nia laran, lalika hatán, tuur nonook de'it. Rona sorin, sai husi sorin, señór Primeiru-Ministru. Labele be nada responde lai. Ida-ne'e lalika responde de'it. La responde ka raina tu na bega, la iha ida. Dezenvolvimentu la'o de'it, ita-boot nia ukun maka agora ha'u sente, agora povu sente. Tanba ida-ne'e orsamentu ne'e importante tebes atu ajuda ministériu hotu-hotu atu nune'e bele hala'o nia servisu di'ak. Baibain ami haree dehan katak estrada la di'ak, hori saida mak la di'ak. Ida-ne'e la di'ak, ida-ne'e la di'ak, hori saida mak la di'ak. Entaun, orsamentu Estadu. Ne'ebé ha'u apresia tebetebes. La'ós foin agora mak atu orsamentu ida-ne'e ita atu aprova, lae. Orsamentu ida-ne'e tinan-tinan. Tinan-tinan iha hela de'it. Labele halo hanesan ne'e. Respeitu malu. Ha'u di'ak, maibé deskulpa. Respeitu malu di'ak liu. Boot sira tuur. La'ós ita-boot sira-nia votu, mas ami-nia votu. Ne'e ka? Respeitu malu mak di'ak. Ita-boot sira, Primeiru-Ministru, ha'u para hodi ne'e tanba iha oin ne'e hanesan ba ha'u kiun, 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 kiun hela. Ha'u sei iha hanoin para ko'alia, maibé la iha buat ida, intervensaun ne'e segunda, tersa ne'e ha'u la ko'alia iha ne'e ida. Ha'u ko'alia kona-ba orsamentu nian mak ha'u ko'alia ne'e, señór Primeiru-Ministru. Guut fali saida. Obrigada, señór Prezidente. Obrigada.